Kiskuk ketu' kitm wula wi'katikn teluisik Today is Orange Shirt Day by Phyllis Webstad. Kiskuk nasku'kik nikjawiknejewamuksijik atla'ik. Kiskuk naskmu'k nikjawiknejewamu'k. Kiskuk mawita'yk. Kiskuk jiksɨtmu'k. Kiskuk ekina'masulti'k ketloqowey. Kiskuk panta'tu'kl wkamlamunal. Kiskuk ankite'lmu'kik mijua'ji'jk. Kiskuk kesalu'kik kikmanaq. Kiskuk eltu'k aji-ksatek elmi'knik. Kiskuk, sapo'nuk aq te'sikiskɨk, msɨt mijua'ji'jk sespite'lmujik. Maw ki'l. Wela'lioq ta'n tel-jiksɨtuiek. Nmu'ltoqsɨp.